ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་བོད་ཟླ་ཙམ་པ་ནོ་ཡ་ཞུ་བ། 12པའི་ཚེས་པ་དེ་རིང་དགུ་ཧ་ལ། 29 དེ་རིང་དགུ་སོང་པ་སང་ན་ཐོ་རེ་ན་ཕར་ན་དེ་དང་པོ་ཚེས་དང་པོ་ཟུག་སོང་ཧ་ལ། དེ་མ་ནེ་བ་ནེ་བསགས་ཆ་ཆོས་མ་ནེ་དགེ་བ་ཞིག་ཆོ་ཆོ་ཆ་ཡ་དེ་ནས། ཡང་ཅི་ནོག་སྦྱིན་པ་བཏང་ཆ་ཡ་དུ་རོ་ས་རྩ་མང་རིགས་བཏང་ཆ་ཕྱག་མང་བཏང་ཆ་ཁྱི་ཀུན་ན་ཁྲུ་ཁྲུ་ཅུ་ཅུ་བཏང་ཆ་ཙོགས་ཅི་གཏོང་ཡོང་ཆ་ནོག་སྐོར་ར་ལིང་སྐོར་ཙོགས་བཏང་ཆ་དེ་ཟུག་གི་སྔན་མའི་ཁྲིམས་ཡིན་ནོག་དོ་ཀུན་འགྲུལ་ལེན་ཀྱང་ཡིན་ནོག་ད་ཡིན་ན་ད་ལོ་ཁ་ཉུང་བ་རིགས་བཏང་སོང་ཡི་གེ་ཁ་ཡ་ལེ་དེ་ང་ཆ་ ང་ན་ཞི་བ་དེ་ག་ཁ་ཡིག་ཕང་ཡ་མ་དར་ལ་ཡོང་སྤིན་དེ་ཡོག་མ་པེ་ཁང་པེ་ཀ་སྔན་མའི་ཁ་ཚིག་གཅིག་གཅིག་ཕངས་ཚར་ནོག་ཡ། གཉིས་བསྡུ་ན་གསུམ་པ་སོང་སོང་ནོག་ད་གཅིག་པ་ནི་ཡག་སྔན་ན་གཅིག་ཕངས་པ་གཉིས་སྔན་ན་ཕངས་པ་བསྡུ་ན་གསུམ་པ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ད་སྔན་མ་ཡི་ཚོགས་ལ་མ་ད་དེ་ཆུ་ཆེན་པོ་ཡ་མི་མེད་ཀ་འདྲེ་ཡ་ཡང་ཡོང་སེ་ཡ་ཐོ་རི་ཆུ་ཆ་ཁ་ཕང་ཆ་རི་ཆུ་ཁྱོང་ཆ་ཅི་ཐོང་རིག་དེ་སྔན་མའི་འོ་དོ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཤེས་རིག་ཙོགས་ཤིག་ཡི་ཟུག་ཤིག་གི་སྔན་མའི་ཀྲོལ་ཅིག་འདུག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ཕྱི་དེ་ནས་ངའང་ཡོངས་པིན་དེ་ནས་ཞི་བའང་ཡོངས། ཡང་བ་ཀི་ཡོང་དེ་རག་པིན་དོ་ཀོ་ནི་མ་ལེབ་མ་ལེབ་བེ་རང་ཚོགས་པ་དང་ད་ལེབ་ན་ཅི་པ་ད་རུང་ཚོགས་པ་ཅིག་པ་ལེབ་ན་ཀམ་དོ་ལེབ་བེ་འགྲོ། ཡ་དེ་ནས་ད་ནམ་པོ་ད་ལོ་ཁ་ཉུང་ཚེ་དང་ཟེར་ན་ཆག་གང་མི་མི་ནུག་ཡ་ལེ། དེ་སྔན་མ་ཆག་ཁྲུ་དོ་གསུམ་རེ་ཡོང་ནོག་དེ་ནས་ད་ལོ་ཁོ་ཉུང་ཚེ་དང་སྤ་ཚང་ན་ད་ཞུ་ཆེད་ལ། ཡང་ང་ཟུག་གི་ནོ་ཡ་ལེ་སྤེ་ར་ཡང་གསལ་པོ་ཞིག་ཞུས་ལྟ་ན་དང་ན་ཡང་ང་ཞེ་ལམ་ཆོ་ཀ་ནི་ཁྲི་གེ་དར་ཁུ་ནི་ཀ་ས་ལ་ཡང་ཡོང་ར་ཡ་ལེ། ང་ཅག་ལམ་ཆོ་ཡོང་བ་དེ་ཨ་ཡོག་འོ་མང་ན་ཞིང་ཆ་ནི་ལམ་མི་སྐོར་ལ་ཡང་ང་ཟུག་གི་ཅི་ལོ་ད་ཅི་ཡག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ཕྱི་ཡུལ་ལ་ལམ་ཆོ་ལ་ཟུ་བ་དག་ས་ཡོང་ན་འགྲིག་ཅ་ནོ་མེ་ནོག་ཟིན། དེ་དག་ས་ཚུགས་པ་ད་ཁ་མ་བཏང་སྤ་དེ་ཡིན་ན་ཙོགས་ཤིག་བཏང་ན་ད་ཁོ་འགྲིག་ཆེ་ཟིན་ནོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ད་ཟླ་བ་དང་པོའི་ནང་ཁ་མང་ང་རི་བཏང་ནོག་དེའོ་སྔན་མའི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་སྔན་མའི་མི་ཀུན་ནི་ཆ་ཆེ་ལ་ཨ་ན་མགོ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་འདུག་བ་ལེ། ཨ་ན་མགོ་ཙོགས་ཤིག་གི་མི་མགོ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་བ་རི་མཐོན་པོ་ཞིག་ག་ཅུ་ཅུ་ཅིག་འདུག་ལ། མགོ་དེ་ནི་ཉན་ཅོག་ལེབ་ཙེ་འདུག་ཉན་ཅོག་ལེབ་སོག་ཟེར་ཙེ་འོ་དེ་ག་ན་དེ་ནི་ནར་ཅིག་ཉི་མ་བུ་ཚུགས་པ་དང་པོ་གཉིས་པ་ཚུགས་པ་དེ་ནི་ཁ་བཏང་ཆ་ཟེར་ཟུག་ཡོང་འདུག་ཡ་ལེ། ཁ་མང་པོ་བཏང་ཆ། མ་ལབ་ཅང་སྤོ། ནང་དེ་ང་ག་བསོད་ནམས་བློ་གྲོས་སིས་མོལ་མིན་བ་རེད། དེ་ནི་ཡོ་ཁ་བཏང་ཆ་མོ་བསམ་ཟུག་འདུག་ཟེར་སྔན་མའི་ཕྱིར་པོ་ཟུག་ཤིག་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ག་ན་དང་པོ་གཉིས་པ་ཚུགས་པ་ཁ་ཡོང་ཆ་ཟེར་ཟུག་འདུག་དེ་ནི་གཉིས་པ་ནང་བ་ཁ་ང་ཆོ་ཨབ་རིལ་ལ་སང་སྔན་ན་དེ་ནི་ཁ་བ་ཉུང་བ་བཏང་ནོ་ཡ་ལེ། དེ་བས་དེ་ནི་ཟུག་ཤིག་གི་ཡང་ཉ་ལ་མ་མ་ཕུལ་ན་དོ་ན་མ་འགྲིག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་འདི་ཀ་ན་ཡང་ཁྱིམ་ཚེས་པའི་ཁ་ཕང་ཚར་རེ་ནོག་གོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དུ་རོ་སོ་ད་ནི་ནོག་དེ་ནས་ཀ་ན་ཁ་ཐུར་ལ་ཕང་ནོག་ཡ་ལེ་ཟམ་མཐོན་པོ་ན། ཡིན་ད་སང་ང་ཅག་དེ་ཁ་ཕང་ཚེ་ཀ་ན་ད་ཙ་པིག་ཤི་མི་ནི་མ་ལུས་པ་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་དང་ང་ཚོ་གཉིས་ཀྱི་ལོ་ཞིག་ལུས་སོག་ཡིན་ན་ཡིན་ན་ཀི་ལེར་ཆུན་ཡ་ལེ་དུ་ཁང་པ་སོ་མ་སི་ཀ་འདི་སྐོར་ལ་ནོ་ཡ་ལེ། དེ་རྙིང་པ་ན་དུ་རུང་དེ་རྙིང་པ་ཁ་པང་ཆ་དུ་མང་པོ་མ་ན་དེ་ནས་ཁང་པའི་ཀ་དེ་གེ་ཙ་པིག་ཤིག་ཁང་པ་རྙིང་པ་སོང་པ་ང་ཅག་དེ་ང་ད་སོང་མ་སོང་ཡ་ལེ། ཡང་ཐོ་རེ་ཞིག་ཕངས་སི་མི་ནི་ཉན་ཅང་མི་རུག་ཡ་ལེ། དེ་འདིང་ད་ཐུབ་ཅང་མི་རུག་ཡ། དེ་ནི་ཉན་ཐོང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད་དེ་ནི་ལགས་ས་ཁ་ཡི་བཟོ་ཅི་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་གཟིགས་ས་མཛད་དེ་ནི་བཟོ་ཅི་ཁ་ཡིན་ནོག་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཅི་དགོན་པ་བཞུགས་བཞུགས་སུ་ནོ་ཡ། དེ་དེ་གི་ཐོ་རེ་ན་ཕར་ན་ང་ཅག་མ་ནེ་ཚོགས་ཆ་ནོ་ཉི་མ་དྲོ་མོ་ཡོང་པའི་རེ་བ་ཡིན་ནོག་ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།